Hai ripengrang, na·simang sakantinan good morning. Ian date 3, ja 4, 2025 ne. 2025 mo. Dakemung an·ching ia 2 tariko kal·anggipa number ong·a mo. FR ong·jok first round, SR ong·jok second round mo. First round aro second round. First round-o 28-ko kal·angaha. Aro second round-ara ia 16-ko kal·angaha mo. Iako kal·angani na·simangna mijalni bakrangode house aro ending-oba gutioba na·simangna success ong·na gita man·taijok mo. Dakemung na·simangna da·alna ra·bagipa house aro ending-ode ka·dongen ra·bataienga. Maina na·simang da·alni bakoba success ong·angako nikna gita man·taigen. Dakemung an·ching da·o joljol belbel damaigija da·alna ra·bagipa house aro ending-ko nirangskataiginok mo. House aro ending-ko nina skang, jerangan personal contact ka·e ra·na am·enga na·simang ia WhatsApp number-ona contact ka·e ra·na gita man·gen. 6001103935 ne, ia number-ona na·simang contact ka·e ra·na gita man·gen. Aro ge·sa ia number-onaba contact ka·e ra·na gita man·gen ne. Ia 8787389215, ia number-ona na·simangba contact ka·e ra·na gita man·gen. Ia ka·magipa line-de angni number ong·a, na·simang ianoba contact ka·e ra·na gita man·gen mo. Dakemung an·ching da·alna ra·bagipa house aro ending-ko joljol nirangainok mo. House-to ra·bara 9 house, 4 house ne. 9 house, 4 house, ending-ara 6 ending, 1 ending. 14, 41 aro 16, 61, 96, 69, 49, 94, 91, 19, 46, 64 ne. Ian dake ulta pulta dake ra·na gita gualnabe. Na·simangnan da·o video-ni jangchio anga na·simangna house aro ending block ka·e kal·na am·giparangna on·ataigen. Dakemung da·o an·ching gutirangko niangna mo. Normal gutio na·simangna baitarangko select ka·e ra·bana na·simang da·o niangna gita man·gen. Skanggipa 86, 86 aro 64, 64 aro mingsara 94 ne. Iako na·simang ultai ra·bo, 86, 46, 49 ne. Angni namna kalako na·simangna choose ka·e ra·tenga. Ian dake na·simang ra·taibo. Iakoba indaken ra·bo. Aro iako na·simang watpak ka·china mo. Na·simang iako normal-o kal·atna gita man·gen ne. Dakemung an·ching da·o house aro ending block ka·e kal·na am·enggiparangna on·atgen. Da·alni bako house aro ending block ka·e kal·na am·giparangna na·simang 8 aro 6-niko house aro ending-on block ka·e kal·atna gita man·gen. Gutioba na·simangna on·atjok 86, 68, ian dake mo. Ian daken on·atjok, ian na·simangna da·alni bakoba indaken apsan dake on·ataiaha. Na·simang iako da·alni bako house aro ending-o block ka·e kal·atna gita man·gen ne. Dakemung an·ching da·o gutirangko niangkuna ne. Hit number-o ra·bagipa gutirang skanggipa 50, 50 aro 52, 52 aro mingsara 24 mo. Iako na·simang ultabo 05, 25, 42 ne. Iako mingbonga gape na·simang da·alni bako kal·ate nina gita man·gen mo. Maina anga an·tangni idea-ba isapni gita mili kal·ao anga da·alo select ka·e ra·bajok. Na·simangni jumangba ia isapsa mili ong·ode hit ka·emungna kal·atna gita man·gen mo. Iasan da·alna ra·bagipa videorangde. Na·simang namnikangode channel-ko like ka·ate aro share ka·e subscribe ka·e dakchakatna gita gualnabe mo. Sakantikon mitela.